नमस्कार दोस्तों, मैं अपने यूट्यूब चैनल में यानी कि मालवी कॉमेडी में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। वैसे तो आपने रामायण तो बहुत देखी होगी, बहुत देखी है ना, पर था घर घर की रामायण घणी कम देखी यार। ये जो घर की रामायण वे नी, वा घणी हारी वे। भगवान का वा टापरा में सही जाए, ऐसी ऐसी रामायण वे करे। हाँ, ध्यान राख दो आपणो भी। वैसे घणा कम घरे वे, ये आपणे के ऊपर नी ले रहे हो, सब घरे नी वे, कणी कणी घरे वे। हवेर पहले हाउ ने वउ जो लड़े नी, तो गुगर मार धमेशो उड़े। हाँ, हाउ केगा के बाड़ा की रांड, तो वउ केवा ज्यादा ठुआ ठुई नी करेगा। अशो काम चाले हवेर हवेर, भगवान का ने राम का नाम तो भूली जा अणा। पर महासंग्राम, देखो दीदी, अशी अशी वाता है। अब काम तो हाउ लागे। अणा कदी जलन वे नी, ये क्या मांडो शादी वे, वहाँ देख जो अणा ने। वहाँ जागा ने कदी गाणो आयो, छोटा तारा ब्याह में नाचूँ रे को मैं गाल में, तो वहू को घणो मन करेगा नाचवा को। वहू तो नाचवा लागी जागा, तो हाउ फिर अशी रियाम बलेगा वणी पे, ओ भाई, लाकड़ा की लीधी, हरा मास नी आवे। अणके तो कणा काई भाईयो, अणके के भूतड़ा दौड़ा लागी गया। कोनिया माँ, भूतड़ा दौड़ा लागी अणा के। अब नाचवा के मन लोगाय नाचे जे, तो बहुत ध्यान रख्या करो थी भी। थाको मन में थी नाचो, थाके जुवानी में कईं कईं था, माता में थोड़ा आई आई। पर नाचवा दो बापड़ी नाची रही तो, नाचवा दो नाची रही था, भाई जी कई जाए, हैं? थाका घर वाला ने कहो ने थी नाचो दोई, हैं? कई माँ थी भी हनी, थोड़ो बहुत ध्यान राख्या करो। ये टापरा में सही जा गई। थाको मन में थी धमेड़ो। थी कैसे नाचो? आई को समान आई ने, आई को समान आई। देखो, थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा, थी वन पे नाच लो, नाच लो आजकल। पानी ले चाली पे नाचो। मजा आ जागा थारे। मैं तो पानी ले चाली, मैं तो पानी ले चाली। धमेड़ो वणी पे हारे मुंडे। हाँ। ने फेरी कई करे, माला में ही घरे आवेगा। ने जो हाउ नाना के मुंडे पोया पोवेगा। ओ राम, नाना थारी वहू तो कई लाया रे, या तो कई काम की कोनी। ने नानो रियाम बलेगा बापड़ो, तो बापड़ो हाउ वेगा, वो तो हाउ जे दोई की हुण लेगा। ने बुरो वेगा, वो बापड़ी लोगाई ने मारेगा। ने घणा सोरा लोगाई हुणीन माँ पे टटका टटक्या खाई आवे। अशी औलादा भी है आजकल। भगवान का वा टापरा में से जा, अशा अशा लोग पई जाए। हाँ, घणा हारा पई जाए ना कि माँ कहना के नहीं, घणा टापरा में सार देना करे। अशी अशी दुनिया है यार। या दुनिया घणी शाणी वई है आजकल। हाँ, हो कन्यो वाह। ये बात नहीं मानी रहा। अशी अशी दुनिया वई है यार, कि आपणा टापरा में सार दे। अणाके मन जो सावे तो करे काई। बस ध्यान राखणो चाहिए रे थाने। माँ बाप की कदर करो, लोगां की कदर करो। टापरा में सो जाता का भगवान का बात। ने कदी आदमी लोग आजकल नाचे नी, वो ना, गांव की लोगां कह के, ओ भाई, लाज नी आवे हो। देखो तो, डाबड़ो, ओ भाई, माके तो अशो नी वे, माके जो अशो वे नी, तो आदमी मारी लाके। तो काया माँ, ये जमाना अलग है, थोड़ा फैसिलिटी में आई जाओ, ये पुराना मत जाओ। हाँ, थाके जो वे, वेवा दो, हैं? थोड़ा बहुत ध्यान रखना चाहिए थाने भी, हैं? ये टापरा में से जा अपना। भगवान। ये घणा टापरा में थाय। हाँ, ये जो डीजे जे वाजे नी, ने गाना आवे डिस्को का, लोगा के घणो नाचक मन करे, करे कई। ने धीरे से के गई कि नाना, ये न्यारे के कायो? के वो लगा दे, पानी ले चाली। पानी क्या ले चाली? कतरा घगरा लेन चालोगा? के पानी ले चाली, पानी ले चाली। तो मरा वाई माँ। छोरा नाच रहा, नाचवा तो कोनी। लोग देखी रहा, न्यान था, घर वाला उबा है। टापरा में सार दिया था का। हाँ। थोड़ा बहुत ध्यान रखीन काम करिया करो। हाँ यार। बोलो एक बार जय श्री राम ना, अपने अपने आदमी की जय।